أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Синеппе, диндалул уссурваврангу. На ГьунчӀукьатӀрал шяравусса мизитрал имам Къушихъал Шагьабуттин ура. Шинардил хьхьичӀ, шанна-мукьра шинал хьхьичӀ, баллан бивкӀуна хаварду. Ай, Вихьуллал лухччиний Пандаялу тӀисса кӀантту бур, ай гикку Кьурайштал бувччусса кӀантту бур, ай гикку ханнахъал, шамхалхъал знакру дусса, лишанну дусса, ишарартту дусса кӀялабарзру бур тар тӀий. Гиккун гьан ччива ца, гане шухуни, гьан къахъанай, церху субботалий, ххуллун кьини, жула диндалул уссищал, Гъумук яхъанахъисса Билал тӀисса. Дунча васана мукул сари. Мунащал лавгссару гиккун бурганну, ци бурив гикку, ххал банну чавук тикуна. Лавгун, лавгссару гиккун, бугу-бурувгун, лагмагу бувкру, гикку дур хӀатталу. Шяравалу диркӀсса кӀанттугу бур, хъуннасса шяравалу диркӀссар тар, ашбак та къари, ну, дур гикку шяравалу диркӀсса кӀанттугу, чӀараврасса хӀатталугу дур. ХӀатталлил лагмагу ца 150 метра мукунсса кӀанттугу хьунссия. Неси гикку хъунисса, загълунсса, кӀива Муртазали-хан, рахӀимагьуллагь, Сурхай-ханхъул, МухӀаммад-ханхъул, бишу сакса. Хъунисса лагрулул кӀялабарзру бивкӀун бия, амма цӀана кулке гъавгъун, бачӀи аьрщаравун бахьлавгун, кунту кун хьуну, зия хьуну бия, тимигу 100 шин хьун те, ганил хавар кун ширки, ганил хоргал хабарна. Заканте ца турбагу бивщуну ганижа, цалван мурад жа учин лавгсса агьлу, дархуса каршиму танса гуди. ЧӀалай бия хъунисса, ххуйсса, дугърисса агьлу бивкӀшиву. Цивппа Кьурайштал агьлу бивкӀшиву. Гикку, жу бияннингу, жула лакрал историктал Ильяс Къаяев, яла АхӀмад Кьурбанов, ми ва Къасемигу бивну бивкӀун бия, миналгу бусте бия гикку укунсса, тукунсса тарих дур тӀий. ХӀасил, га даву, гиккун лавгун, бурувгукун, ганил съемкагу шикус, группалул даву Билаллул дирхьун дия. Гиккун бурувгукун, ганил лагма ца дехозано дан тӀий дикӀан, хӀатталлил лагма. Жу сагъну буру, саламатну буру, хъанай буру, сантну буру, каши дуну буру, сант дуртун, ганил лагма ца ххуйсса сеткагу дирхьуну, ца ххуйсса мажлисгу батӀинсса кӀантту бикӀан.